Талуння лун пасйӧм календарын кыдз пионерскӧй чукӧрлӧн чужӧм. Пионеррезлӧн медодз организация чужис 1922 годӧ, и сія лунсянь челядьлӧн оланӧ пырисӧ быдкодь параддэз, сборрез да концерттэз. Школаэзын чулӧтчисӧ ленинскӧй уроккез да зарницаэз, классэз, отряддэз да дружинаэз коласын быдкодь вермасьӧммез. Вот эттшӧм горнлӧн шыӧн чукӧртісӧ пионерресӧ асланыс сборрез вылӧ. Талун пионеррезлӧн олан йылісь позьӧ пантасьлыны дзир киноэзын да музейезын. Пионеррезлӧн атрибутика сьӧрті карлӧн кыкӧт школаись музейлӧн пельӧсокын том экскурсоводдэз вермасӧ висьтасьны уна йылісь. Пионерская организация в нашей школе создана была в 30-е годы. Пионеры-вожатые работали в военное и послевоенное время. Они проводили большую работу. Они организовывали день сбор металлолома и макулатуры, спортивные соревнования, лыжные вылазки, проводили интересный сбор дружины. Был создан хор из учащихся старших классов и хор малышей. Ребята давали платные концерты в городском театре и делали большой сбор до 3000 рублей в фонд всеобуча. Школаын пионерскӧй организация абу ни уна годдэз сьӧрна, но челядь миян страналӧн эпоха йылісь тӧдӧны не умӧля. Эд пионеррезлӧн идеология — быдса олан нылӧн баббезлӧн да ай-мамлӧн. Сегодня день пионерской организации. Во-первых, мы вас поздравляем с этим днём, да? Потому что это целая эпоха, да? Пионерка была. Да, да, да. И вы были пионером. Да. И это, наверное, для вас тоже было, ну, самое светлое, да, время? Ну, звездочку носила. Самое светлое, потому что, когда одевали галстук, это было здорово. Пионерская организация, она играла важную роль. Я считаю, что она учила ребят организации. Но это детище своего времени, и там мы учили общаться, жить. Я думаю, это нормально. Сейчас какие-то формы, как я знаю, остались. Но, конечно, то время не сравнить, и это уже ностальгия. Красный галстук, ответственность, все для людей, тимуровцы. Ну, это было хорошо. В красных платочках они ходили, видел такое. Всё. Чем занимались? Чем занимались? Помогали всем. Талун ыджытжык отир понда пионерскӧй олан кольччас гажа да тырдоза кадӧн, а карлӧн кыкӧт школаись музейын историялӧн быдса листбокӧн, и челядьлӧн мог донтны да висьтасьны эта йылісь ӧтамӧдлӧ. Пионеррезлӧн организация кольччис историяӧ, но сылӧн идеяэз да бытшӧм делоэз миян коласын эшӧ олӧны. И кин тӧдӧ, поди чулалас кад, и миян челядь нето внуккез вились шыӧтчасӧ эта чукӧр дынӧ, мед керны ассиныс олан югытжыкӧн да добрӧйжыкӧн. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.